Harübo thsüchoh. Ayika harübo. Khihni pung ha ju ha shi khülang thsübah, thsübah le tsap ha ju 12 piece thsübah. Harübo. Khihni harübo thsüde ki rough thsükheah. 100 piece thsübah pung ha. Tüsho frog spawn ha ju ha. Aji 12 piece to, 12 piece thsübah. Tha jako ha ju two piece thsübah. Hanü thsüchoh jako ju. Tüsho tsap kheakü ha ju. Ha ju thsüchoh kheakü tsap ju. Ha ju rough yikhi to. Harü thsüchoh. Ha ju ju inü thsüchoh. Shooting thsakhi shi. Shi thade thsakhi. Cho, kheakü tsap ha ju ha. Ha unü so. Ha ju. Ha ju. So rough. Kheakü müthsükhi. Zümdo hamba ye. Rough, rough, müthsükhi. Tabi nüsü tsap. Dulama. Makshe.